ꓮꓽ ꓢꓯꓸ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓳꓸ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓯꓸ ꓠꓯ꓿ ꓢꓯꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓗꓴˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓪ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓔ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽˍ ꓔ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓿ I feel sympathy for him. ꓥ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ I feel sympathy for her. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐ ꓡ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓸ ꓥ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ꓾ ꓢꓯꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲˍ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓣꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓾ I feel empathy for him. ꓥ ꓠꓬꓲ I feel empathy for her. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓡ ꓔ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓲ꓾ ꓮ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓴ ꓒꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓾ His apathy just made her even more frustrated. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶˍ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓑ ꓔꓲ꓾ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓔꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓙ ꓥ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓙ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓙ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠꓯ ꓖꓯ ꓓꓲ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓙ ꓥꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓾ I feel antipathy against their behavior. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓜꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.